Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, na ɖo nɔ la wɛn ɖagbe, kpoɖɔ na ɖo ma xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ ma nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn na ɖo xoɖɛ na maɖogannɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, na ɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ na ɖo mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mí mɔ na jlɔjɛ sɔ nyi mima mítɔn, bɔ mí wa ehe nyi okan lɔ ji, na ɖo nukɔn yi to mima mítɔn ogbɛ kpo gbɛsugbɛ kpo mɛ. Wɛ gbe lɔ, mí to lilɛ jɛ ehe nyi weta Ezekiɛli tɔn ji, ota 36. 36. E ba yi gban elan jlo kpo. 36. Wɛ do kpigbe lɔ ɖɔ. Aleluya. Wɛ yi xixia ɖo le. Kpoɖɔ hiɛ visunnu gbɛtɔ tɔn, ɖɔ ɖayi xlan ose Izlaɛli tɔn, bo ɖɔ mɔ, mì wo ose Izlaɛli tɔn emi, se oxo Oklunɔ tɔn. Le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, na okɛntɔ lɔ ko ɖɔ ɖo mì go wutu ɖɔ, ahan, kpoɖɔ otɛn yaga xoxo lɛ wɛ mítɔn to nutindo mɛ. Enɛ wutu, ɖɔ ɖayi bo ɖɔ, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, na ye ko hɛn mì zun ovɔjɛ wutu, bo ze mì mì to awa lɛ kpo ji, na mì ni ɖo nyi nutindo ɖe xlan kpikpotɔ akɔta lɛ tɔn. Bɔ ye sɔ bɛ mì to nuflo xoɖɔtɔ lɛ tɔn lɛ mɛ, bo hɛn wa do nylankan gbɛtɔ lɛ tɔn kpo. Enɛ wutu, mì wo ose Izlaɛli tɔn emi, mì se oxo Oklunɔ Jiwheyɛwhe tɔn. Le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ xlan ose lɛ kpoɖɔ xlan akɔta lɛ, xlan osinhwɛn lɛ kpoɖɔ xlan agbado lɛ, xlan ogbɔgbe ojɛvɔ lɛ kpoɖɔ xlan to ɖaxo he ye gbo ɖayi lɛ, he tin lɛzun amananu ɖe kpo avle ɖe nu kpo xlan kpikpotɔ akɔta he tin lɛdo lɛ tɔn. Enɛ wutu, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, nugbo nugbo to miyɔn awuhwan ce tɔn mɛ wɛ nyɛ hɛn akɔta ɖaxo ɖo kpikpotɔ akɔta lɛ lɔ tɔn go, kpoɖɔ ɖo Edomi lɛ kpo go, he ko ɖe ayigba ce xlan yeɖe na nutindo ɖe kpo ayajɛ ayixa yetɔn lɛ kpo tɔn kpo, kpo vlɛ alindɔn tɔn kpo nado dlɛn ɖo bonu na amanu ɖe. Enɛ wutu, ɖɔ ɖayi gbɔn ayigba Izlaɛli tɔn tɔn dali, bo ɖɔ xlan ose lɛ kpoɖɔ xlan akɔta lɛ, xlan osinhwɛn lɛ kpoɖɔ xlan agbado lɛ, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, doayi e go, nyɛ ko ɖɔ xo to awuhwan ce mɛ kpoɖɔ to xomɛwulu ce mɛ na mìwlɛ ko hɛn owinyan kosi lɛ tɔn wutu. Enɛ wutu, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, nyɛ ko ze alɔ ce ɖaga ɖɔ mɔ, nugbo nugbo okosi he tin lɛdo mì lɛ, ye na hɛn owinyan yetɔn. Cigba mì wo ose Izlaɛli tɔn lɛ mì, mìwlɛ na tɔn ala mìtɔn lɛ jɛgbonu, bo sɔ jo osisɛn mìtɔn lɛ xlan Izlaɛli omɛ ce lɛ, na ye tin yakɛ nado wa. Na doayi e go, ye tin na mìwlɛ, kpoɖɔ nyɛ na lɔ xlan mì ɖe, mìwlɛ na sɔ nyi kpikpo kpo dido kpo. Kpoɖɔ nyɛ na hɛn gbɛtɔ lɛ jeji to mì ji, oxwe Izlaɛli tɔn lɛ kpo, yiɖɔ kpokpo etɔn, toɖaxo lɛ mɛ bo na sɔ nyi ninɔ, otɛn gbɔgbe lɛ bo na sɔ nyi dido. Nyɛ bo na sɔ hɛn gbɛtɔ kpo gbekanlin kpo jiɖeji to mì ji, ye na sɔ suɖeji bo nyi sinsɛnnɔ. Nyɛ bo na sɔ hɛn mì mɛ nyi ninɔ kɛɖɛɖi otɛn mìtɔn nukɔntɔn, bo na sɔ wa ɖagbe hlan mì hu to xoxo hwenu mìtɔn lɛ. Mìwlɛ bo na sɔ nywɛ ɖɔ nyɛ wɛ Oklunɔ. Mɔ wɛ nyɛ na hɛn gbɛtɔ lɛ nado zinzɔnlin to mì ji, yiɖɔ Izlaɛli omɛ ce lɛ, ye na sɔ yi we na nutindo. Hiɛ na sɔ nyi ogu yetɔn, kpoɖɔ hiɛ na sɔ din vi eyi ma na sɔ fo ovi yetɔn lɛ yi ba. Le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, na ye ɖɔ hlan mì wutu ɖɔ, hiɛ ayigba wɛ vasudotɔ gbɛtɔ lɛ tɔn ɖe, bo ko sɔ nyi fifo yi tɔ akɔta towe lɛ tɔn ɖe. Enɛ wutu hiɛ ma na sɔ va omɛ sudo gbeɖe ba, kavi hɛn akɔta towe lɛ nado muza gba, wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ. Mɔ nyɛ ma na sɔ ɖike hiɛ ni se winyan okosi lɛ tɔn ɖekpekpe ba, bɔ hiɛ ma sɔ to ovlɛ akɔta lɛ tɔn na hɛn gbeɖe ba. Mɔ hiɛ ma na sɔ hɛn akɔta towe lɛ nado muza gbeɖe ba, wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ. Humɔ, oxo Oklunɔ tɔn sɔ wa de ɖɔ mɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, hwenu e na ovi Izlaɛli tɔn lɛ nɔ nɔ ayigba yetɔn titi mɛ, ye flu i gbɔn alixo yetɔn lɛ dali, kpoɖɔ gbɔn wiwa yetɔn lɛ dali. Alixo yetɔn to nukɔn ce tin ɖi omawe nyɔnu ɖe tɔn to olajɛ etɔn mɛ. Enɛ wutu wɛ nyɛ kɔn xomɛwulu ce jɛgbonu ɖo ye ji na ohun he ye kɔn jɛgbonu ɖo ayigba lɔ ji, kpoɖɔ ye ko yi vodun yetɔn lɛ ɖo flu i wutu. Nyɛ bo sɔ vunvun ye to akɔta lɛ cɛncɛn, ye sɔ kija ye gbɔn oto lɛ mɛ, kɛɖɛɖi alixo yetɔn, kpoɖɔ kɛɖɛɖi wiwa yetɔn lɛ wɛ nyɛ do ɖɔ xo na ye. Kpoɖɔ hwenu e na ye wa jɛ akɔta lɛ de, fie dali ye yi, ye flu onyi wiwe ce to ehe mɛ gbɛtɔ lɛ do na yetɔn ɖɔ, Ehe lɛ wɛ omɛ Oklunɔ tɔn lɛ, bɔ ye hɛn jɛgbonu yi sɔn ayigba etɔn mɛ. Cigba nyɛ tindo awubla na onyi ce he oxwe Izraɛli tɔn flu to akɔta lɛ cɛncɛn fie dali ye yɔ. Enɛ wutu, ɖɔ hlan oxwe Izraɛli tɔn, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, nyɛ ma wa ehe na mì wutu gba, hiɛ oxwe Izraɛli tɔn e, adavo na onyi ce he mì flu to akɔta lɛ cɛncɛn fie dali mì. Nyɛ bo na sɔ klan onyi ɖaxo ce ɖo wiwe, he ye ko flu to akɔta lɛ cɛncɛn, he mìwlɛ ko flu to gblagbla yetɔn mɛ. Akɔta lɛ bo na sɔ nywɛ ɖɔ nyɛ wɛ Oklunɔ, wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, hwenu e na ye na klan mi ɖo wiwe to mì mɛ to nukun yetɔn lɛ nukɔn. Na nyɛ na ɖe mi sɔn akɔta lɛ shɛnshɛn bo sɔ shinyan mi sɔn oto lɛ mɛ bo hɛn mi wa biɔ ayigba mitɔn titi mɛ. Nyɛ bo na sɔ mi osin ɖiɖi do mi ji. Miwlɛ na sɔ nyi wiwe. Ojixo mitɔn lɛ kpo mɛ kpoɖɔ vodun mitɔn lɛ kpo mɛ wɛ nyɛ na lɛ mi we sɔn. Ayixa yɔyɔ ɖe ga wɛ nyɛ na na miwlɛ, kpoɖɔ gbigbɔ yɔyɔ ɖe wɛ nyɛ na yi do mi xomɛ. Nyɛ bo na sɔ ɖe ayixa zannu tɔn sɛ sɔn agbasalan mitɔn mɛ. Nyɛ bo na sɔ na ayixa agbasalan tɔn ɖe mi. Nyɛ bo na sɔ yi gbigbɔ she do Nyɛ bo na sɔ yi gbigbɔ she. Nyɛ bo na sɔ yi gbigbɔ she do mi xomɛ, bɔ mi sɔ hɛn mi na do zinzɔnlin to osɛn ɖo ayi she lɛ mɛ. Miwlɛ bo na sɔ nyi hwɛdida she lɛ bo sɔ nɔ basi ye. Miwlɛ bo na sɔ nɔ nɔ ayigba lɔ mɛ he nyɛ na hlan otɔ mitɔn lɛ. Miwlɛ na sɔ nyi omɛ she, nyɛ bo na sɔ nyi Jiwheyɛwhe mitɔn. Nyɛ bo na sɔ hwlɛn mi sɔn omawe mitɔn lɛ kpo mɛ. Nyɛ bo na sɔ jlɔ mi na ogbado, bo sɔ hɛn jiɖeji, bo ma sɔ ze ohuvɛ ɖe do mi ji gba. Kpoɖɔ nyɛ na sɔ hɛn osinsɛn atin lɛ tɔn ɖe jiɖeji kpo suɖeji danji tɔn kpo, na mi ma na do mɔ ovlɛ ohuvɛ tɔn yi to akɔta lɛ mɛ ba. Hwenɛnu wɛ mi na flin alixo nylankan mitɔn lɛ kpo wiwa mitɔn he ma nyi dagbe lɛ kpo. Miwlɛ na sɔ gbɛwanna miɖe to nukun milɔsu tɔn mɛ na onylanwa mitɔn lɛ kpoɖɔ na osunu mitɔn lɛ. Na mitɔn wutu ma wɛ nyɛ na exe gba, wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe dɔ. E ni nyi nyinywɛn hlan mi, mi nyi winyannɔ kpo oflunɔ na alixo mitɔn lɛ, mi oxwe Izlaɛli tɔn e. Le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe dɔ, to azan he gbe nyɛ na lɛ mi we sɔn onylanwa mitɔn lɛ kpo mɛ, nyɛ na hɛn toɖaxo lɔ mɛ na do nyi ninɔ wɛ, ye bo na sɔ do otɛn ogbɔgbe lɛ, kpoɖɔ ayigba he nyi ovɔjɛ na nyi kpikpo sɔ le nyi ojɛvɔ ɖe to nukun ye he juwayi lɛ kpo tɔn. Ye bo na sɔ dɔ mɔ, ayigba he ye nyi ojɛvɔ ovɔjɛ tin lɛzun taidi ojikpa Edɛni tɔn. Kpoɖɔ toɖaxo ogbɔgbe lɔ, ojɛvɔ gbigba lɛ nyi susu kpoɖɔ ninɔ emɛ. Hwenu e na akɔta he ye kpo lɛdo mi kpe lɛ na nywɛ dɔ nyɛ wɛ Oklunɔ ko dɔ ko do otɛn ayigba lɛ bo sɔ do enɛ he nyi ojɛvɔ. Nyɛ Oklunɔ ko ɖɔ ɛ, nyɛ bo na sɔ basi. Hwenɛnu wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ mɔ, na ehe huhun wɛ nyɛ na nyi kikanbiɔ sɔn e ɖe gbɔn oxwe Izraɛli tɔn dali, na ɖo basi na ye. Nyɛ na yi gbɛtɔ do hɛn ye su ɖeji taidi lɛngbɔkpa ɖe, ɖi lɛngbɔkpa onu wiwe lɛ tɔn, ɖi lɛngbɔkpa Jelusalɛmu tɔn to hunhwɛ ɖiɖe etɔn lɛ mɛ. Mɔ wɛ ye na yi lɛngbɔkpa gbɛtɔ lɛ tɔn lɛ do gɔ toɖaxo ogbɔgbe lɛ. Ye bo na sɔ nywɛ ɖɔ nyɛ wɛ Oklunɔ. Ni shɛ. Bɔ weta lɔ kɛɖɛ yi ehe cɛju 16 e lan. Haleluya. Bɔ mi mɔ na weta ɖe mi xia lɔ e ɖo ɖiga. Wɛ nukun jɛ nɖe lɛ mɛ, wɔn ɖɔ nɖe n to biba yi gbigbɔ Oklunɔ tɔn xɔ amɛ mi na ɖo tinmɛ na ɖiɖe jlo ɖo. Shigba nyɛ nɔte ɖo nu e n xia to français gbe sin o xixia ji. Bɔ e wa do yi do xia ɖɔ mlɔ e ma to tuntun mɔ ɖokpo lɔ ji. To tuntun mɔ yovogbe tɔn lɔ mɛ, yovogbe tɔn yi kan yi ɖe nɖe lɛ sɔn mɛ. Bɔ Gungbe mɛ tɔn e ka to blebu. Do e na tinmɛ na ɖo ɖiɖe gbigbɔ Oklunɔ tɔn jlo, ne se to na gbigbɔ Oklunɔ tɔn ɖa yɛ ɖe jlo ɖo lɔ. Nu e na ma kpo mi kpo to Gungbe mɛ e din lɔ. U jɛ na ma to français ɖo, shigba mi jale, mi ma hɛn siɛn mlɔ Jiwheyɛwhe ni wa lɛblanu mi, ntoli ma nɔte ɖiɖe jlo ɖo, na ɖo to yovogbe mɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na mi ɖo bɔ n ɖo nukun nu e xia to yi mɛ kɛɖɛ. Bɔ to Gungbe mɛ lɔ, ni nywɛ na mi ɖɔ mlɔ e ma nyi o vɔjlaɖo Izraɛli tɔn kɛɖɛ xo wɛ Jiwheyɛwhe tɔn ɖo ɖɔ. Vɔjlaɖo akɔta lɛ kpo kpakpa tɔn to ayigba ji xo wɛ Jiwheyɛwhe ɖo ɖɔ. Bɔ mɛ ɖe na yi nukɔnnɔ to vɔjlaɖo enɛ mɛ wɛ nyi ehe nyi Izraɛli sin akɔta. Bɔ wɛ ɖe wɔ e mɔ vɔjlaɖo etɔn, akɔta ɖe kpo lɛ kpo na yi ɖo mɔ ehe nyi akpajlɛ ɖagbe. Bɔ eyin nɔ mlɔ mi ayixa do nugbotɔ, mi na flin ɖɔ to wɛwɛ hwenu ɖe mi ko to nukɔn hwɛ co mi ɖo wa akpa enɛ lɔ ji, mi xia ɖo gbɔn xomɛgble Jiwheyɛwhe tɔn ɖo xlan ehe nyi akɔta sukpɔ ati Izraɛli lɔsu ɖo gbɔn ciwa etɔn lɛ dali, ati ovlɛko canko ɖe Izraɛli wa mɔ yi ɖo gbɔn akɔta ɖevo lɛ kpo dali. Bɔ Jiwheyɛwhe ɖo do xia ɖɔ mi ma ɖe mɛ ɖe kpekpe ɖo vo. Ɖokpo lɔ wɛ mi nyi ɖo xlan ye mɛ kpo kpata. Adodo lɔ ɖokpo lɔ wɛ mi na zan xlan ye mɛ kpo kpakpata. Bɔ e na zɔn bɔ mi na nywɛ ɖɔ mlɔ ŋwan yi na Jiwheyɛwhe tɔn, ayigba blebu wɛ ɖo xlan ma. Ntoli ni mi sɔ gbɔ yi kpɔn ehe nyi Johanu sin owe lɔ mɛ, ota 3, afɔ 16 lɔ he ɖɔ, na Jiwheyɛwhe ŋwan na ayihɔn sɔmɔ kɛɖɛ kaka bo ze vi etɔn akanso ɖokpo jo na mɛ ɖe kpe yi se ni sigan do mɔ whlɛngan. Ayihɔn tin do akɔta. Nu wɛ ɖɔ eyin ɖɔ mlɔ mi ɖo nukun nu e mi xia, mi na mɔ ɖɔ Jiwheyɛwhe jagɔ do nu e wutu akɔta lɛ tin na yeɖe. Ma nɔte na Jiwheyɛwhe, ye nɔte na yeɖe. Bo lɛ ɖɔ mlɔ emi yi nuɖe wa na emiɖe, bɔ e nyi nuɖe bo gble xomɛ na Jiwheyɛwhe tlalala. Shigba Jiwheyɛwhe ɖɔ emi na hɛn vɔjlaɖo wa. E ma nyi Izraɛli kɛɖɛ sin akɔta ji, shigba akɔta lɛ kpo. Kaka bɔ ayigba e ma sɔ taidi nu e gbɔgbe, nu e gble, ehe wɛ na taidi jikpa Edɛni tɔn. Bɔ xo lɔ mɛ ji wɛ mi mɔ xia te. Weta ɖe na ɖe na to fi le, ma wlan ehe nyi o vɔjlaɖo Izraɛli tɔn, na wlan vɔjlaɖo Izraɛli tɔn wa akɔta lɛ kpo kpata. Bɔ ni ɖɔ mlɔ mi nyi nuflintɔ, akɔta lɛ ye tɔn sɔn ehe nyi Edomiti sin acɛkpikpa lɛ mɛ. O kun sa o tɔn nu he hɔn, xo na ɖɔ ɖo basi wu mɛ wɛ mi tin ɖo akɔta lɛ kpo te gbe kpodo eyin asinkpo gan yetɔn lɛ kpo. Bɔ enɛ lɔ ma yin ojlo kpikpe Jiwheyɛwhe tɔn. Wɛ nu he Jiwheyɛwhe ɖo ɖɔ to eyin Ezekiɛli sin owe ta, ota 36 lɔ mɛ, e do ɖɔ xlan ehe yin jlo etɔn he na wa gɔ ayigba ji. Bɔ ni mi to nukɔn yi, mi na mɔ ɖe ye ɖɔ ɖe mi na gba xɔ ɖo bo na nu e mɛ. Akɔta lɛ, ntoli mi wo yin Jesu Klisti tɔn lɛ, mi wo yin asisunɔ Klisti tɔn wɛ, o n yɛ ti, aho mi wlɛ wɛ na ɖe ɖo akɔta lɛ ta na ɖo sigan ɖo xɔ, na ɖo sigan ɖo to. Haleluya. Bon, etɛ wɛ mi gan ɖe sɔn finɛ ta yi ɖi okplɔn e wu? Kɛlɛ ɖiɖe n ɖe ta na akpa tintan lɔ ko yɔ ɖɔ kpagbe Oklunɔ tɔn ma nɔ ma wa cicɛ mɛ, wɛ mi nɔ mɔ to finɛ lɔ. Nu he Oklunɔ ɖɔ e na wa cicɛ mɛ jan wɛ lo, e na wa cicɛ mɛ. Mɛɖe na ɖɔ bɔ ha, bɔ mɛ mitɔn ɖe ko ku lɛ lo? E ni mɛ to lɛ ku to Jesu Klisti mɛ, yewlɛ na fɔn na ɖo yin asisunɔ Klisti tɔn, bɔ ye na ni ye ya azɔn ɖe ye wa na Jiwheyɛwhe to gbɛ hwenu etɔn ɖiɖe Jiwheyɛwhe jlo ɖɔ, ye na ɖu ale tɔn. Ale tɔn ɖuɖu mɛ, ye ma nɔ fi wluwlu, ye ma nɔ ya mɛ, ye ma nɔ nukun bibia mɛ. Bɔ mɛ he ma ka yi nuɖe wa na Jiwheyɛwhe lɛ, etɛ na yin yetɔn? Ye ma ka nɔ fi, bo na ɖɔ le wɛ Oklunɔ na ba yi ɖo ehe o. Vɔ ɖɔ aho ye yi xo ɖɔ ma nyɔ nu he nɔ ɖo yin do to nugbo mɛ. Bɔ ni mi lɛ jɛ nɛ ayi, mɛɖe bɔ jɛ o do kpa na azan bɛ, abi a to Klisti mɛ bɔ kpe ji zɔn lɔ e ɖi te kakakaka wa mɔ nukun ɖagbe Oklunɔ tɔn, ɖiɖe ajo lɔ totu wɛ Oklunɔ lɔ ɖɔ na we, totu ni nɔ mlɔ Jiwheyɛwhe ɖo flin Islaɛli kpodo akɔta lɛ kpo na mu ayi mɛ nyɛ tɔn lɛ. Hwɛhwɛ nu ɖokpo nyɛ na jo ɖo ani nyɔɛ tin to na bo kpɔn ɖɔ nu ya jlo lɔ, be jlo kpikpe Jiwheyɛwhe tɔn enɛ na we ya, abi nu e na hɛn ɖe kpo nukun bibia na we, kɛlɛ ɖiɖe akɔta lɛ nɔ jlo ɖo e ye basi egbe ma. Bɔ mi gan kplɔn we, mi kplɔn we jlɔjɛ wɛ, bɔ yin ɖɔ mlɔ ni ɖɔ mlɔ jlɔjɛ enɛ lɔ, e na yin ɖiɖe akɔta to ɖo, mɛ ɖokpokpo na tin to azɔn kpo etɔn ɖiɖe jɛ ɖo. Ṣigba ni mi kpɔn yovo to mɛ to fi, ɖi kpokpɔn Amɛlika gbeji, kpokpɔn Australia gbeji, oto ɖaxo ɖaxo lɛ, mɛ lɛ do azɔn jo do. Etɛ zɔn mɛ lɛ azɔn jo do? Ntoli ye mɔ ɖɔ azɔn ma wɛ hɛn mɛ ni nu e Jiwheyɛwhe jlo. Bɔ mi na ɖɔ bɔ na ye wa ɖo nu ɖu, ɖe ye wa ɖo nu ɖu. Jiwheyɛwhe yin e yɔ su mi. Ye mɔ jɔ mi yi. Toli to mɛ fi yovo gbe nɔ yɔ ni ɖɔ opportunité. Jlɔjɛ bɔ enu atɔn bɔ e tin tɛmɛ tɛmɛ to fi, bɔ ni a ma tɛ wa sɔn, ɖevo tin bɔ a na basi bɔ e na hɛn kɔ ya na o. Bɔ nyɛ pɛ le eyin le nu kpo ɖo eyin ojlɛ ɖe mi to Islaɛli lɔ, n ɖo mɔ ɖɔ klɛ ɖiɖe n to ɖɔ ɖo sɔn jlɛ mɔ kpa mɛ gbɔn. Mi wa Klisti tɔn o sɛkpɔ bi. Mi wana, mi gbɔ mi ni wle awu na ɖo bi asrɔ. Ntoli mi na mɔ, ni mi o mɛɖe nɔ ɖo to nu to we nu kpɔnu ji. Mi na mɔ jlɛ mɛ ɖe ye to nyinyan xan ɖo gbe, yo we to mɛ mitɔn he to akɔta fi tɔn mɛ lɛ bo ma ɖo wema. E ma mɛ mitɔn lɛ kɛɖɛ, Africain lɛ kɛɖɛ, ni e sɔ sin oto arabo-islamique lɛ, yo we ma ɖo wema lɛ, ye to ye bɛ tɔn mɔ nkɔ. Sɔn France fi ya, sɔn États-Unis ya, mɔ ye to hun do na ye ɖo ne. Na mɛ ɖokpokpo ni lɛkɔ yi xwe. Wɛ weta lɔ, to weta lɔ mɛ mi xia ɖe Jiwheyɛwhe ɖɔ ye ma sɔ nɔ ehe nyi oto fi ɖevo mɛ ba, ye ma sɔ nɔ fi ogbɔ gbeɖe ba, fi e nyi yetɔn emi ɖo ye ɖayi ɖo titi wɛ ye na nɔ. Haleluya. Wɛ akpa awetɔ ji n wa lɛkɔ n ɖɔ ɖe ji ɖɔ gigo Jiwheyɛwhe tɔn to togun etɔn lɔ mɛ. Bɔ gigo Jiwheyɛwhe tɔn enɛ na wu sɔxia tintan hwenue mi na hɛ ji yi. Bɔ hwenue mi hɛ ji yi, hwenɛnu Islaɛli na li lɛkɔ na ɖo lɛ kpan ɖɔ kan ji, Jiwheyɛwhe na ɖo da xwa yi wɛ, na ɖo da xwa yi wɛ to akpa ya lɛ kpokpo, ntoli ye na mɔ ɖɔ ha, okpagbe lɔ ɖi e cɛ ma. Mɛ ye lɛ ɖo lɔ mɔ Mɛsaya Jesu Klisti lɔ wa wa yi. Kaka ye nu e mɛ bo ba yi hwlɛngan zɔn bɔti ye to yi jɛhɔn mɛ. Ye yi jɛhɔn mɛ bɔ ye nɔ bu bo na ta ye ɖi sɔn kplɛ bu mɔ, mɛɖe ma sɔ nɔ mɔ ye. Ha, xo lɔ nugbo wɛ, bɔ ɖe ye na ɖo mɔ mɔ, ye na ja xo, ye na xo yeɖe lɛ kpli. Xo kpli lɔ mɛ, omɛ ɖo akɔta bo ma ze ayixa yetɔn na Jiwheyɛwhe lɛ, akɔta ɖevo lɛ na sɔ tɔn ahwan ye. Wɛ na sɔ va sukpɔ etɔn sudo, ṣigba Jiwheyɛwhe na wa to hwe 7 lɔ godo kpo mi wu ke nyi asisunɔ kpo to godo na ɖo si na ɖo hwlɛn ye gan. Hwlɛngan lɔ godo wɛ na ɖo ayi na akɔta ɖokpo ɖokpo, kɛlɛ ɖe mi mɔ to akpa tintan lɔ mɛ ɖo. Mɛɖe na ɖɔ ane mi wo nyuɛ, mi na ɖɔ enɛ lɔ jɛ nukɔn ma, eyo, ɖe weta lɔ to ɖo ɛ hodo ɖo. Bɔ kpagbe lɔ e ma na cɛ na gigo mi wo yin yisenɔ Klisti, mi wo to Klisti Jesu mɛ tɔn lɛ ya, abi Islaɛli, abi akɔta lɛ tɔn? Jiwheyɛwhe ma wo mɛɖe. Ayigba wo nyi etɔn hwɛhwɛ hwenu, ni e tɛ na gbɛtɔ mɔ alɔkpa ɖe kpekpe, e na wa gɔ Ehe yin nu e yin etɔn si, axɔlu etɔn yi to ayigba ji na ɖo sigan ɖo hɛn mɛ lɔ kpokpo nɔ ɖe jlo ɖo. Ɖoli ɖe mi te to wotowoto to ayigba lɔ ji. Mɛxo ma se yɔkpɔvu gbe, yɔkpɔvu ma se mɛxo gbe. Akun lɛ ma to ɖiɖe jɛ ɖo, tito lɔ lɛ e to kanto kanto, bɔ yovo yi lɔ ɖɔ aho ma wa dodo sukɔ Jiwheyɛwhe ma gan tsɔ ayigba do ni nɔ mɔ nɛ. Ehe o, e ɖo na wa yi nɖe wa, dandan jan wɛ e ɖo na wa yi nɖe wa, bɔ e ni ɖɔ mlɔ mi ɖo nu enɛ lɛ kpokpo. Mi na ɖo nywɛ ɖɔ mlɔ ayigba lɔ fi ji le to gbɔvɔ etɔn lɔ mɛ, to jɛvɔ etɔn lɔ mɛ, e ma yin nu jiwu jawu ɖe to Jiwheyɛwhe si nukɔn, e ma yin nu xomɛhun tɔn nɛ nɛ, ɖe ko tawun wɛ e yin nɛ, nu ya tawun wɛ e yin nɛ, bɔ mi na mɔ ya yi nɔ hɔn bo sa nu ya oku. E to ɖiɖɔ, e to ɖiɖɔ na mi ɖɔ jɛ nu ya wa yi, jɛ nu ya wa yi, ma ya wu yi tɛn, okɔ lɛ kpo to ɖo ɖiɖe jɛ ɖo. N xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ ɖɔ miwe nya sisunɔ Klisti tɔn lɛ, mi ma ba tɛn mitɔn kpo to Klisti Jesu mɛ, mɔ ye ma sɔ ba tɛn mitɔn kpo to Jesu Klisti sin yinkɔ mɛ. E sɔ ɖe e ta yi o, nu ɖe bɔ ye nɔ ɖɔ, be nu nɛ nugbo wɛ, nu nɛ nugbo wɛ, nu nɛ nugbo wɛ? Nugbo wɛ lo, nugbo titengbe wɛ, nugbo titengbe wɛ, bɔ mɛɖe ma gan ɖɔ lalo wɛ. Bɔ whlɛngan lɔ naho, e na wa yi nu kpatsa mɛ. N xo ɖɛ ɖɔ whlɛngan lɔ naho, mi ma tin to ɖekpo mɛ whɛtso tin to mɛ e dɔn do godo, e ma mɔ whlɛngan lɛ mɛ, bɔ e to akpa awetɔ lɔ si. Ehe yin fifo, nu n wa ɖɔ ɖɔ whlɛngan alindɔn tɔn to taji. Ntoli ni mi na xo bo na tsan bo na hwesi na kewun, mi ɖɔ ɖɔ mlɔ tukla lɔ mɛ wɛ Israɛli na lilɛ kɔ. Tukla lɔ mɛ wɛ nɛ ayi o, Klisti si nɔ na yi aga kpolo, tukla lɔ mɛ Israɛli na lɛ kpan nukun Jiwheyɛwhe. E ma yin Israɛli kɛɖɛ, akɔta lɛ lɔsu ga, ye na lilɛ kpan ta Jiwheyɛwhe, bɔ wewe ɖɔ mɛɖekpekpe he na dawha ylɔ Jiwheyɛwhe, e na whlɛn ye gan. Si ba to awha do ylɔ Jiwheyɛwhe lɔ yi, Jiwheyɛwhe lɔ mɛ e to ɖiɖo xia ɖɔ ye nywɛ nugbo ɖɔ mlɔ ɖɔ alindɔn mitɔn tsi ha whlɛngan Jiwheyɛwhe tɔn, ɖɔ matin Jiwheyɛwhe mi ma sigan wa nɖe wɛ e do do xia to finɛ ɖɔ mlɔ gbɛtɔ lɛ kpo ɖe ye ko ji sɔn nyɔnu si xomɛ, e ɖe gbɛ aho gbɛ wɛ wa ayigba ji fi. Jlɔjɛ ɖaxo wɛ yin na mi na mi sigan ɖo mɔ vɔji, toli vɔji lɔ mɛ wɛ vɔjlaɖo mitɔn tin te. Vɔjlaɖo mitɔn lɔ mɛ wɛ na vɔ ɖo mi ya yi na gigo Jiwheyɛwhe tɔn. N xo ɖɛ ɖɔ ɖe mitɔn ma na gbɔ agba ehe tɔn na Jiwheyɛwhe tɔn kpekpe nɛ lɛ ɖekpekpe to Jesu sin yinkɔ. Bɔ ni a yin mɛ ɖe ba to to ɖo weta he lɔ lɛ nu na mi to to Ezekiɛli si we mɛ, n vɛ we ɖɔ jale ma dɔn do godo blo, ma dɔn do godo kpali kpali blo. Ntoli nukɔn lɔ mɛ mi na mɔ ɖe ye ɖɔ e ɖegbe ɖɔ oxu lɛ, ye ni yi ogbɛ, ɖe mi na gba xɔ ye na nɔ e mɛ na owhe sukpɔ, bɔ mɛ ye na ku to santan, ye na ɖɔ ɖɔ e do nu wɛ wɛ. Nukɔn yi lɔ mɛ mi na mɔ enɛ lɛ kpo te. Na nɔ te fi bo na xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ, Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Mi ɖɔ n do na jlɔjɛ mi mɔ yi na ɖo sigan ɖo ma nu ɖo gbɔn eyin Ezekiɛli sin weta, weta 36 lɔ. Toli mi ɖɔ mlɔ mi na ganjɛ ɖo ɖe ye kan do to yovogbe sin owe we mɛ, mi na ɖɔ ɖɔ Israɛli vi lɛ kɛɖɛ wɛ eyin vɔjlaɖo kan. Ehe o, to kungbe mɛ mi mɔ te ɖɔ mlɔ vɔjlaɖo kan ayihɔn blebu, e kan akɔta lɛ lɔsu ga. Bɔ n xo ɖɛ, Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Mi wa sisunɔ lɛ wɛ na yi tɛn mitɔn to Klisti mɛ whɛco yewu lɛ na mɔ tɛnmɛ yetɔn yi. Bɔ ya ni a sɔ ɖe ɖo ɖe ntoli Jiwheyɛwhe mɛ sigan ɖɔ ɖɔ nɛgbɔn wɛ a ba yi ɖo mɔ to kpo kplɛ kpɔ mɛ, nu e si ɖe n xo wɛ yi ɖɔ mlɔ a ɖike mi gbɔ agba tɛn awu awu tɔn na yi na mi blo. A ɖɔ mi na yi, e mi na yi wu awu tɛn ɖe mɛ tɔn na yi, eya mi na lɛkɔ, a mi na kplan mi. Oxo lɔ ma yin lalo, nɛ tsɔ nugbo wɛ. Be Baba, mi yise, mi yise, bɔ n xo ɖɛ na nɔvi kpo mla kpokpo to yise mɛ, e ma ɖo nugbo, e ma ɖo to ɖiɖi to ɖiɖo na ehe nyi okpagbe enɛ lɔ. Baba, lɛkɔ na ayixa etɔn wa nugbo enɛ lɔ mɛ bo ɖe ayixa etɔn sɔn lalo go to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ na akɔta lɛ lo, na Israɛli lo, n xo ɖɛ ɖɔ vɔji ɖe a ɖɔ ɖɔ mlɔ gbɛtɔ ɖo na mɔ, Jiwheyɛwhe, na ɖo sigan ɖo mɔ whlɛngan, na ɖo sigan ɖo mɔ vɔjlaɖo, bɔ vɔjlaɖo na ɖo sigan ɖo hɛn mɛ ɖo ayi ɖo gigo towe mɛ, Baba, a ɖike Israɛli lɛ gbɔ agba blo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Winiwini ɖe ahovi na to zinzan na ɖo sigan ɖo wulu tito towe, kple kpo ni yi ɖo vɔ, kple kpo ni nu e ayi zan na gigo towe ni sigan ɖo tɔn kun kɛɖi Jiwheyɛwhe gigo ɖo to akɔta lɛ ji, to Israɛli ji, to agun wiwe towe ji. Gigo wɛ na yinkɔ towe, se bo do acɛ ji. To Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ n xo ɖɛ te, ni cɛ. E wana, bɔ mi ɖɔ ɖo eyin vɔji lɔ go ɖɔ nu jiwu jawu ɖe wɛ, ɖɔ gbɛtɔ ɖo na mɔ yi. Gbɛtɔ e ji sɔn yɔ mɔ wɛ ma ɖo yi sɔn ayigba yi ji ma mɔ vɔji, vɔji Klisti mɛ wɛ mi mɔ te. E ɖɔ Jiwheyɛwhe wanna ayihɔn mɔ kɛɖɛ e ze vi etɔn kan co jo na mɛ e yise ni sigan mɔ whlɛngan. Mi wa yi whlɛngan whɛco ɖo ku, mi ma ku ɖo mɔ blo. Whlɛngan tin na ehe nyi ojlɛ fifa tɔn, jawu bibɔ tɔn, vɔjlaɖo tɔn na ehe Jiwheyɛwhe na basi to ayigba ji, bɔ whenu e mɛ yi ye yi bo yi azɔn yi wa to Jiwheyɛwhe mɛ, to jijlo etɔn mɛ, to jlo kpikpe etɔn mɛ, e na wa ɖo mi ya yi, bɔ mi lɛ na ɖu gan to akɔta nɛ lɛ ji. A gbɔ agba to na ɖagbe enɛ tɔn blo, yi n ɖɔ do ce bo sɔ yi n ɖɔ do whlɛngantɔ Klisti Jesu tɔn. E sɔ yi whe ɖevo to jlɛ mitɔn okpɛ kpo gbɛ sugbɔ kpo mɛ, e ɖa bɔ mi nɔ gan ji.